E proba e paluni. O Iosif porunčisardeas le manušeske kaj sas čutino baro pe lesko kher: Pher hamasa ăl gone le romenge, kabor daštin te ingeren. Ha čhos fiosaveske lesko rup ando muj leske gonesko. Te čhives i moro paharo, o paharo le ruposko, ando muj le gonesko le maj tărnesko, andăk than le ruposa anda lesko giv. O manuš kerdea sar phendea leske o Iosif. De tehara anda reat dineas o drom le manušengo pe herenca. Dar ni duriles anda o foro, kana o Iosif phendea le manušeske kaj sas pe lesko kher: Dža pala ăl manuš kadala, ha kana resesa len te phenes lenge: Soste pokinden o mištimos le nasulimasa? Ni džanen kă si o paharo anda savo pel moro raj, anda savo ov drabarel? So kerden, kerden nasul. Ov areslo len haj phendea lenge ăl vorbe kadala. On dineles anglal: Raja, soste des duma kadaja? Ni daštin ke robi te keren kadaja dajči. Džanes kă andem tuke anda o them le Kananosko o rup kaj arakhljam les ando muj amare gonengo. Sar te čoras rup sau sumnakaj anda o kher ke rajesko? Te merel kodova anda ke robi kaste arakhadola o paharo, haj ame te avas robi amare rajeske. Ov phendeas: Te avel sar phenden. Numa kă koleste ka arakhadola o paharo te avel moro robo, haj tume sen čače. Sigo fiosavo dineas tele po gono pe phuv, haj fiosavo putardea les. O manuš rodea len katar o maj baro haj terminisardea le maj cignesa. Haj o paharo sas arakhado ando gono le Benjaminosko. On čhindes pe coale, čhutes fiosavo po pio her, haj boldineales ando foro. O Juda haj leske phral aresles ko kher le Iosifosko, haj ov ănkă sas othe. Haj čhudineales kă phuv angla leste. O Iosif phendea lenge: So kerden? Ni džanen kă ăk manuš sar mande daštil te drabarel? O Juda dineas anglal: So te maj phenas amare rajeske? So te das anglal? Sar daštis te sikavas kă siam čače? O Del sikadeas e doš ke robenge. Siam robi amare rajeske, ame haj kodova kaste arakhadilos o paharo. Dar o Iosif phendeas: Ni daštiv te kerav kadaja dajči. O manuš saveste arakhadilos o paharo si te avel moro robo. Dar tume dašti te džan palpale pačasa kă tumaro dad. Atunča o Juda pašilo paš o Iosif haj phendea leske: Rugiv tut, moro raj, muk ke robos te phenel ăk vorba moro rajeske, haj te na holeaos pe kio robo, kă tu san sar o Faraono. Moro raj pušljas pe roben, phenindos: Si tumen ăk dad sau phral? Ame dineam anglal amare rajes: Si amen ăk dad phuro haj ăk phral tărno, kerdo kă leske phurimata. Lesko phral mulos haj ov ačhilos korkoro katar leski dej. Haj lesko dad jubil les. Tu phendean ke robenge: Anen les mande te dikhav les mără jakhenca. Ame dineam anglal amare rajes: O čhavo ni daštil te mukel pe dades. Kana mukela les, lesko dad si te merel. Tu phendean ke robenge: Kana ni va avela i tumaro phral andăk than tumenca, te na maj aven mande. Kana geleam kă moro dad, kio robo, phendeam leske so phendean, moro raj. Amaro dad phendeas: Džan pale te kinen amenge ăk căra hamasko. Ame dineam les anglal: Ni daštis te džas. Numa kana amaro phral o tărno si te avel amenca si te džas, kă ni daštis te džas angla o manuš kodova, numa kana amaro phral o tărno si te avel amenca. Kio robo, amaro dad, phendeas amenge: Tume džanen kă mără romni kerdea mange duj čhave. Jekh anklisto mandar haj sas kerdo kotora, haj ni maj dikhljem les dži agjes. Kana maj lena mange i kadales, haj kerdola leske dak nasulimos, kadea de but si te holearen man, kă mără bal ăl parne si te džan ando kher le mulengo. Akanak te džav bi le čhavesko kă kio robo, moro dad, e viaca saveski si phangli katar e viaca le čhaveski, ov si te merel kana va dikhela kă o čhavo naj amenca. Kadea de but si te holearas ke robos, amare dades, kă leske bal ăl parne si te džan ando kher le mulengo. Kă kio robo čuteas pes gažo anda o čhavo haj phendeas mără dadeske: Kana ni anava les palpale tute, došalo te avav so trajova. Rugiv tut, muk ke robos te ačhol ando than le čhavesko, ka robo moro rajeske, haj o čhavo te džal palpale pe phralenca. Sar daštiv te džav kă moro dad, kana o čhavo naj manca? Ni kamav te dikhav o holearimos mără dadesko.